राम राम जी, मैं आपका अपना गुलजार छानीवाला, और आप सब तै एक ज़रूरी बात करनी है। पहले जुड़ जाएं सारे, उसके बाद मैं अपनी बात रखूँगा। राम राम जी, राम राम। हेलो, हेलो, राम राम जी। आवाज़ आण लाग रही है सबनै? पहले तो आवाज़ का बता दियो मन्नै, अगर आण लाग रही है, कह दियो भई हाँ, आण लाग रही है आवाज़। हेलो। हेलो, हेलो। आवाज़ आ रही है आपको सबको? हेलो, हेलो। राम राम जी, राम राम। हाँ जी, हाँ, ओके, आवाज़ आ रही है। राम राम जी, मैं आपका अपना गुलजार छानीवाला। पहले तो आप सबका तहे दिल से धन्यवाद, आप इतना गानों को सपोर्ट करते रहे हैं, हमें प्यार देते रहे हैं। और फिल्म, जैसे कि आपको पता है, डीजे वाले बाबू आ चुकी है सिनेमाज में, परसों आई थी। और इतना प्यार मिलण लाग रह्या है ना, हरियाणवी में बोलूँगा मैं, इतना प्यार मिलण लाग रह्या है ना फिल्म नै कि मन्नै उम्मीद नहीं थी। मेरे तै इतने टोंट मारे गए थे जद या फिल्म बणाऊँ था मैं कि दो टिकट नी बिकैं, चार टिकट नी बिकैं हरियाणा में, कड़े तू फिल्म बणाण लाग रह्या है, तेरी फिल्म कौण देखण आवेगा। मगर हाउसफुल शो जाण लाग रहे हैं, दिल्ली वेगस में, भिवानी में, हिसार में, रोहतक, रेवाड़ी, हाउसफुल के हाउसफुल शो जाण लाग रहे हैं। मेरे तै छोरे वीडियो भेजैं हैं, मेरी खुशी का कोई ठिकाणा नहीं कि इतना लोगां नै प्यार दिया है। और इतना कहणा चाहूँगा, थमनै इज्जत बचा ली मेरी। और जो नहीं गए हैं फिल्म देखण, कई कहैं, "इसकी के चलेगी फिल्म, हम क्यों देखांगे?" भाई साहब, देखो, शरीर भगवान नै दिया है, मैं पतला हूँ, मोटा हूँ, या तो भगवान की देन है, ठीक है। बस मेरी मेहनत देखो, जो टैलेंट दिखाया है मन्नै, वा देखो। और मैं या नी कहंदा सीधे जाओ फिल्म देखण, जो फिल्म देख कै आया है ना, उसतै एक बार पूछ ल्यो थम, फिल्म किसी लागी। अगर वो कह दे ना फिल्म में दम नी है, घटिया है, थम जाके फिल्म हटवा दियो मेरी सिनेमा तै। मैं इसतै ज़्यादा के कहूँगा, इतनी मेहनत कर राखी है सारी टीम नै। आप एक बार जाके देखो, ये जो बैनर लगे हैं, प्रमोशन होई है, 50-50, 60-60 स्क्रीन्स पे अगर लगवाई है, यो बहुत मेहनत तै लगी है भाई साहब, बहुत रिक्वेस्ट तै, आप समझ सको, बहुत पीसा लाग्या है इस चीज़ में। अगर कोई कहै भी है, भई मान ले भई के हो ग्या तो फिल्म बणाई है, भाई साहब, एक बार बणा के देखो आप, यो डिस्ट्रीब्यूशन आप सब करके देखोगे ना, आपनै बेरा पटेगा हरियाणा खातर कितनी हमनै मेहनत करी है, पूरी टीम नै। और लोगां नै पसंद इतनी आण लाग रही है। बहुत बहुत धन्यवाद कहणा चाहूँगा उन सब लोगां का जिननै प्यार दिया है, वीडियो भेजण लाग रहे हैं। कई ताई हैं, वे पोस्टर बाहर लगा लगा कै आशीर्वाद देंदे फोटो खिंचाण लाग रही हैं। मेरा बहुत दिल तै धन्यवाद है उन सब का। और दूसरी बात कहणा चाहूँगा भई, जितने भी कलाकार हैं, जुकर मन्नै प्रीमियर होंदे देखे हैं, पंजाब में प्रीमियर होवै है किसे भी मूवी का, तो कलाकारां नै बुलाया जावै है, वे आवैं हैं, फिल्म देखैं हैं, तो बढ़िया लागै है। मन्नै सोच्या यो ही प्रोफेशनलिज्म मैं हरियाणा में दिखाऊँगा। मन्नै प्रीमियर कर्या, मन्नै हर एक कलाकार तै इनवाइट कर्या, हर एक, कोई भी हो चाहे, हर एक किसे गेल, अगर लोगां नै लाग्या इसकी उसती बणै नी थी, उसती तो कोनी बुलाया होगा। मन्नै हर किसे ती भेज्या है इनविटेशन, मगर दुख इस बात का है सबनै सीन कर कर कै छोड़्या है। मैं देखो स्क्रीनशॉट तो थमनै दिखा नहीं सकदा क्योंकि उस कलाकार नै भी बुरा लगेगा, मगर बहुत दिल तै बुरा लाग्या भई कोई भी प्रीमियर में नहीं आया। मन्नै कोई ऑडियंस नहीं चाहिए थी। इंस्टा पै, सोशल मीडिया पै सबतै बड़े अकाउंट मेरे हैं, चाहे फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, चाहे यूट्यूब हो, सबतै बड़ा इंस्टा हैंडल ले रह्या हूँ, सबतै बढ़िया सोशल मीडिया हैंडल ले रह्या हूँ। बढ़िया गाणां का रिस्पॉन्स है, कोई कोलैब का भूखा नहीं, कुछ नहीं चाहिए मन्नै किसे कलाकार तै। सिर्फ यो दिखाणा चाहूँ था भई भाईचारा है हरियाणा में, सबनै साथ दिया है। एक सुथरा लागता, अगर सारे आते नै, सुथरा लागता बैठे सारे। बस इस बात का बुरा लाग्या है। बाकी जिन कलाकारां नै सपोर्ट कर्या है, स्टोरी लगाई है, एक पोस्ट भी छोटी सी अगर मेरे खातर गेरी है, उनका तहे दिल तै धन्यवाद कहणा चाहूँगा मैं। और यूट्यूबर भाई हैं जितने, उननै कह्या है कि इब तो यो बुलावेगा सबनै इंटरव्यू देण खातर, इसनै जरूरत है। मन्नै किसे यूट्यूबर ती किसे इंटरव्यू देण खातर नहीं बुलाया था। वो कॉन्फ्रेंस थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस, कंपनी नै सब ती बुलाया था। कुछ यूट्यूबर खातर तो मन्नै इतनी शरम आई, जद कंपनी आलां नै मेरे ती बताया कि सर, वो तो 25,000 रुपये मांग रहे, 30,000 रुपये मांग रहे हैं। आप समझण लाग रहे हो इस बात नै? यूट्यूबर नै भी पीसे मांगे हैं कि 25,000 दोगे जद आवांगे इंटरव्यू लेण अर माहौल बणा द्यांगे। इस बात का बहुत बुरा लाग्या है। और जो आए भी कई, कुछ नै बढ़िया पूछे, कइयां नै तो सवाल ही इसे पूछे, किसे नै फिल्म तै रिलेटेड तो सवाल पूछे ही नी। किसे नै न्यू नी पूछ्या गुलजार नै फीस कितनी ली इस फिल्म में। बहुत अजीब लाग्या है सच बताऊँ तो। मैं जितना प्रोफेशनलिज्म क्रिएट करणा चाहूँ ना हरियाणा में, उतना हो नी पा रह्या। लोग ओड़ै जाके मेरे तै पूछैं हैं कि दिलेर भाई अर सुमित भाई की लड़ाई चालै, थारा के कहणा है? उसकी लड़ाई उसतै चालै है, थारा के कहणा है? उस कलाकार खातर थम के कहणा चाहोगे? थारी बणै के उसती? एक थंबनेल खातर सिर्फ। थमनै लागै इन बातां का कोई मतलब जरूरी होवै है? अभी मान ल्यो कलाकारां में लड़ाई करवाणी या इस तरीके तै थंबनेल लगाणे, ये चीज़ां करनी। मेरा या कहणा है, भाईचारा बणाओ पूरे हरियाणा में, इस तरीके की चीज़ां ना कर्या करो और हरियाणा नै सपोर्ट करो, हरियाणा खातर जाओ इस फिल्म नै देखण। और अगर पहले सीधे ना जाओ, जो गए हैं उनतै पूछो कि किसीक लागी। अगर वे घटिया कह दें, ना जाइयो। अगर वे कह दें भई हाँ, मेहनत कर राखी है छोरे नै, बढ़िया दिखण लाग रह्या है, तो जाइयो भाई, मैं या कहूँगा। और बाकी कलाकारां नै बहुत, जिननै सपोर्ट कर्या उनका भी धन्यवाद, जिननै ना कर्या उनका भी बहुत बहुत तहे दिल तै धन्यवाद भाई साहब। मैं ऑडियंस का भुक्खा नहीं हूँ। वे लोग थमनै सुणैं हैं, वे लोग मन्नै सुणैं हैं। बस एक भाईचारा दिखाणा चाहूँ था मैं, भाई मान ल्यो हरियाणा में भाईचारा है, उस खातर सी मन्नै सब ती इनवाइट कर्या था। मगर कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं। लोगां नै कंटेंट पसंद आवेगा और आण लाग रह्या है, लोग इतने जाण लाग रहे हैं। इतनी ढेर टिकटां मन्नै तो सोची नहीं थी। मेरा सिर्फ मकसद था हरियाणा में थिएटर ती खड़्या करणा, वो मेरा सपना पूरा हो गया। जो उस कंपनी नै मेरे पै विश्वास कर्या था, हरियाणवी जनता ती थिएटर के अंदर लेके आणा एक हरियाणवी फिल्म खातर। पीवीआर में, इन कंपनियां तै, हम जाणां हां क्यूकर रिक्वेस्ट कर करके हमनै फिल्म लगवाई है। वे बोले हरियाणवी फिल्म को देखने कौन आएगा? मगर वा जगह बणाई है, आज हाउसफुल शो जाण लाग रहे हैं, इस बात की खुशी है। हमेशा जनता पै भरोसा रख्या है मन्नै। जद पहला गाणा काढ्या था, जद भी किसे का भरोसा नी था, जद भी अपणी मेहनत पै भरोसा करके आया था। 10 गाणे काढ दिए चाहे 20 काढ दिए, सदा जनता के भरोसे पै रह्या हूँ। किसे के कोलैब पै अर किसे के शेयर के भरोसे नी रह्या मैं। और या फिल्म में भी सबनै मेहनत करी है। मैं किसे आगै गिड़गिड़ाऊँ सपोर्ट खातर तो वो जो काम कर राख्या है फिल्म में, जिन बड़े आर्टिस्टां नै भी काम कर राख्या है, जिन बुजुर्गां नै काम कर राख्या है, उनकी बेइज्जती होगी इस चीज़ में। सबनै मेहनत कर राखी है, आप लोग देखो जाके उस मेहनत नै, और उम्मीद है आपनै पसंद आवेगी। आप लोग देखोगे तो आपनै बढ़िया लागेगा। एक बहुत डीप मैसेज है उस फिल्म में। धन्यवाद।